Omwana kashida ko moshona, omwana ani mana. Andwe. Mendi yu. Tula mwana nki. Oye, wa video wangi tabaka ya video. Video. Oyu. Mpangi eto 13, nsanga 23. Kansi wau fwete fokola nanga ma, ngonza nkumbu. Mana Graça. Mana Graça. Wasompa ku Nkiende, yani? Yanti. Yasompa ku Nkiende. Wa e Ntoni nokwe yatondeke Nkiende kwe. Bazangi. O, bango ko, o kosi una. Ya, mandi, be. Ya. Tao, mpangi eto. Ya, diambote. Diambu kazolo vova. Vovele kwandi, be? Mbo. Para fe ke, oyandi kamona life. Mbo, wa mbonge vo una diambu dia vova, vovele. Mono mvovele, onyo i mbunzi ame. Mono i mbuta au. Ya, i toma butuka. Diambote. E nkumbu aku, ya kina popambu viko ni kale? Nkumbu ame Graça. Okay. Tá bem, kuna Lubamba, mbe? Lubamba. Wasompa kuna Nkiende. Wau, oyandi wa o mwana, mwana nkazi. Mwana nkazi? Mwana ma. Awe. Ovimpi. Una kiambote. Ingeta. Ya. Wau, una moneka baba. Ovimpi weno kwa ku Nkiende, una kiambote me? Ingeta ya, ta kiambote. Tá bem. Ingeta. Ovimpi, una kiambote me? Ingeta. O nkwa kiti wa Nkiende me? Ingeta. Wa, malongo tukidi sukula me? Ntukidi kwa na baka singanda kaya kuna. Singanda kaya kwa kuna, o mpasi wantu bayangidika e vumu? Ingeta. Diambote. Wau, zakadu wau. Ngina ba. Mokena yo, okay, mokena yo sobrinho. Onyo mwana na Nzole. Wanzole. Wantete kwe kena? Wantete osidi muna Kongo. Yeah. Ni mwana nzole. Wasompa? Yeah. Encore mbula ke kafwete sompa ka. Polícia. Polícia. Yeah. Tuko tufunta. Yeah. Tá bem. Yeah, ndoke, tuyangalele. Yeah. Apa, par rapport, o noko minta na koda koda kite. Basidi kala. Basidi kuna Lubati. Basidi kala, bana Lubati. Yeah. Oh, ni una dio kanu sidi wau. Kuma lwa ngabe tona givu na munu kutala ngate kimangi. Ya, kimangi, kimangi. De kwenda direct. Andu, boko. O pai, okutelekale. Una, kuma ya video ke foto ko, video. Então, vai separar ele. Katuka e foto. Ya, katula foto me? Katula foto. Ya. Wavo foto.